Buhanggu, tapahambur beli la acara Pamaringu Eti la YKB GKI TV. Bande di tarongu ya na pulung nai Miri, mala kata hamayang. Miri, nahu mbuhang manya parongu ya na pulung manang, na makapipi ya na luri ma, la dalu palaku manya na luri la pentana yana. Amin. Anggu mbuhangu la tamni Miri Yehu Karitu, na pulung na parongonda la lod nahu, ruku na paliawa nai Miri na mandulata. Weling la na rukuda da papahurung, kawudu 23 ndalar 12 pala ndalar 35. Da papatanda da jadu ya kana ndalar 16 bawana. Takana ana wini nai Paulu. Na ruongu maya nuna pakapulingu. Hina lua la tiding, papaihinya i Paulu. Anggu mbuhangu tamni Miri Yehu Karitu. La luri tau parhaya, nyuta tanjadi tau na maruongu ya nggara ya na pahamayang na angu nda patau. Na kariok ya na panamu na nda nyuta. Katanjadi angu rama nai Miri, la dalu ruongu ya na pakaraina, na pahamayang na angu nda patau. Anggu mbuhangu la tamni Miri Yehu Karitu. Da pahama na maakat, nduma ka apa ya dangu pamietiya i Paulu. Tau 40 ha da mapahama nduma pamietiya i Paulu. Tambaca la ndalar 13. Nggara ya da papahama da yana, na maakatu, na ruongu ya na ana wini nai Paulu. Nggara ya na parongo na, na papatakanya lai Paulu, dangu na patakanya mbonya la kimunda. Nggara ya na maakat da papahama da, na gagal ka ona. Na ana wini nai Paulu na njadi tau papaliawa nai Miri, na maruongo ya nggara ya na pahamayang ona i Paulu. Nggara ya na pawuku nai Paulu. Hena malundung weling la tau akatu, na mambuhang papamietiya. Anggu mbuhangu la tamni Miri Yehu Karitu. Na pawuku nai Miri nyuta katandula ya na angu nda, dangu tanjadi atalima nai Miri. I Miri na mbuhang nyuta tanjadi tau na mambisa paruongu ya nggara ya na pakarai na angu nda patau. Ya na targantung ha la nyuta, tambuhang papalaku ya atau ndia. Anggu mbuhangu la tamni Miri Yehu Karitu. Nyuta na mambada ngalanya, na mambada tarima ya na pandulang nai Miri, tanjadi atalima nai Miri budi. Nyuta na mambada ngalanya na kanyuru nai Miri, na mambada ngalanya na barkat nai Miri, tanjadi tau na mambuhang papandula ya na angu nda patau. Nuna ya na pawuku nai Miri, nduma na luri nda nyuta. Mala kata palaku ya. Amin. Mai kata hamayang. Miri, hala manya parongo na pulung. Matawa kama palaku ya la luri ma, kama njadi atalima mu. Amin. Anggu mbuhanggu, taka la yohu a na pulung nai Miri, ambu maruamba dunya pa-like ya, subscribe, dangu pabiri nya la angu nda.